Ko e fuofua faingamālie eni ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko ia ʻoku mou angamaheni ki ai, ko e Fatufonua Foʻou. ʻA ia ʻoku fiefia ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou lava ke mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ni, pehē kiate kimoutolu kotoa pē te mou toki mamata mai ki heʻetau polokalama Fatufonua Foʻou ki he uike ni. ʻOku fiefia foki ʻoku ma ʻi heni pea mo Piveni Piukala ʻi Tonga ʻEiki ke ma fakahoko e polokalama ko ia. ʻA ia ko e faingamālie eni ʻoku hahamolofia, ke maʻu e faingamālie ko eni ke lava ke fakatalanoa fakataha pea mo e fakafofonga Fale Alea ko ia ʻo Tongatapu 7, ʻa ia ko ʻenau fili ʻi he fili ko ē naʻe toki ʻosi, pea ko e mei he ʻaho ni hokohoko atu, ʻoku hoko atu leva e polokalama Fatufonua Foʻou pea mo e fakafofonga Fale Alea Tongatapu 7, Paula Piveni Piukala. Fiefia Piveni ke talitali koe he ʻaho ni. Ko e ʻalu pē taimi ʻe taha ki taitolo ʻe taha, fakahū mai. Fakahū mai ki heʻeta polokalama ʻo Fatufonua Foʻou, pea ʻoku ou tui ko e ʻaho fakafiefia eni, lava ke ta ʻi heni ʻi ʻEmalata ke fakahoko e polokalama ko eni. Fiefia ke Piveni. Mālō e tau lava, Solo. Ko ia. ʻOku ou toki fakatokangaʻi ko Fale Alea, tahi fakalaka pē mei he keikei ʻo. fakafofonga Fale Alea, ē? ʻO mālie anga teka e veteka. Ko ia. Ka ʻoku ou kole atu pē Solo ke u hūfanga he fakatapu. Mahuʻinga ʻaupito e, ʻoku ou toki fakatokangaʻi ko e he foʻi momeniti ni pē. Ko ia. ʻO Fale Alea. Ko e taku ua foki mai ki he Fatufonua. Ko ia. he ʻosi ai ʻOsi fili, ē? Ko ia. Ka ko e mālie foki he ko e foʻi kamata ko eni ʻoku ta ʻi heni tonu. ʻIo. ʻI Tonga. It mark something, ē? ʻIo. He ko hono moʻoni ko e lau ko ē ʻa Einstein, ko e coincidence is how God want to remain anonymous, ē? Mola. ʻA ia, ʻoku ʻi ai ʻene, ʻoku ʻi ai ʻuhinga mālie. He kapau te ke hanga fakafoki. Ko e success ia ʻo e campaign ko eni. Ko ia. Naʻe makatuʻunga ia mei he Fatufonua Foʻou. Ē? Mālō. he ko e kiʻi hala ena ta kinikini mai taua pea naʻe tolomaka ia ʻi taua. ʻOsi taʻu ʻe ua, ē? naʻe makatuʻunga ia ʻi he ngāue ʻa e kau poupou hoku vāhenga mo e kau poupou. ʻA lahi e tau toki sio pe ko e hā e meʻa ʻe aʻu ki ai, pea ko e ʻaho ni ʻoku fakafiefia hangē ko ē ʻoku ta talanoa ki ai, ko ʻeta fuofua foki mai eni ki heʻeta polokalama Fatufonua Foʻou, hili ange hono fili ko ē he kāinga ʻo Tongatapu 7, ke hoko ko honau fakafofonga Fale Alea, ki he Fale Alea Tonga, pea neongo ʻoku teʻeki ai ke mou hū ki Fale Alea, fai hoʻomou fuakava, mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ʻe Fale Alea. Ka ʻoku ou tui ʻi he ʻaho ni ia kuo ʻosi ʻi ai e foʻi hingoa ʻe taha ʻoku toe tānaki atu kia koe, ko e fakafofonga Fale Alea fili ko ē ʻo Tongatapu 7. ʻI heʻene tuʻu ko eni Piveni, talu mei he ʻaho ko ē naʻe ui ai koe ko e fakafofonga Fale Alea, naʻe maʻu mai ko ē e ola ko ē fili, fēfē anga hoʻo vakai atu ki he tuʻunga naʻe fai fononga mai ai, pea mo Tongatapu 7 ʻi he teu fili ko eni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Kau foki ʻa e fili ia ko eni he fili faingataʻa ē Solo. Ko ia. He ko hono ʻuhinga he naʻe aʻu pē ko ʻeku ngaahi kupu fekauʻaki hoku fāmili. Ko ia. Naʻe ʻi ai e meʻa ʻe ua naʻe ʻikai ke nau fuʻu fiemālie ki ai. Ko ia. Naʻe ʻikai ke nau fuʻu fiemālie ki he ʻuluaki, ko ʻeku faʻa lea ki he tuʻi pea mo e faʻunga, ē, pea mo e houʻeiki. Ko ia. ʻA ia ko e anga ia e fakakaukau. Pea ko e ua, ko ʻeku teuteu. Ko ia. ʻOku nau pehē ʻoku ʻikai ke u, lahi taimi ʻoku ou tui suti au ki he feituʻu, nau pehē nautolu naʻe totonu ke u tui pē taʻovala. Mahino. ʻA ia ko e faingataʻaʻia anga ia kia au he mahino, naʻe mahino pē ia kia au from the start. Ko ia. Ka naʻe ʻikai ke, teʻeki ke lava ha taha ia ʻo convince au. Ko ia. Ko e meʻa ko ia ʻoku hala. Hala ʻi he moral sense, ē? Ko ia. Kae kehe. Pea neongo naʻa ku ʻiloʻi ʻoku nau, pea nau ʻiloʻi pē mai anga ʻa e fakanofonofo society ʻoku ʻikai ke nau. Ka naʻe ʻikai ke u tui ko e hala fononga ia ki he kahaʻu. Ko ia. Pea mo hono fakatauʻatāinaʻi ʻetau fānau, ē? Naʻe ʻikai ke u tui pē. Pea neongo naʻe ʻikai ke u tui pē, ka naʻe ʻikai ke u hanga ʻo fakafepakiʻi hangatonu nautolu. Ko ia. Ko e meʻa, again, ko e foki mai ki he Fatufonua. Ko ia. Ē, he naʻe, ko e laumālie e Fatufonua naʻa ta talanoa e fakakaukau. Ko ia. Naʻe ʻikai ke ta talanoa ʻi ha talanoa fakavahevaheʻi mai naʻe ʻi ai e tāupoʻou ʻe nima. Ko ia. Naʻe vale, ʻi ai e tāupoʻou ʻe nima naʻe poto, ē? Naʻe tā mai pē naʻe ʻi ai e kau tāupoʻou ʻe 10, ē? Pea u feinga leva ke u hanga fakamahino. Ko e tāupoʻou ʻoku poto, Ko ia. Naʻe pehē ni ʻa e anga ʻenau naunau. Hono. Naʻa nau ʻutu ʻenau kiʻi maama. Pea ʻosi ko ia pea ʻutu mo ʻenau hina lolo ke talifaki ki he maama. Maama. Ē? Ko e tāupoʻou vale, naʻe ʻikai ke pehē ʻoku nau vale. Ka naʻa nau ʻutu pē ʻenau maama, ʻikai ke toe ʻutu ʻenau lolo. ʻA ia ko, ʻa ia ko, Hala ha talifaki. Ko hono define ko ʻa e poto mo e vale. Ē? ʻOku ʻuhinga ia, ko hoʻo toki tuʻu hake pē ʻo lele ki he fili. Ko ia. Pe ko hoʻo ʻutu hoʻo lolo he taʻu ʻe taha kimuʻa. Pe ko e te ʻalu ʻo haʻu ʻo fili. Fili. Ē? ʻA ia ko e nofo fakakaukau pehē. He ʻoku neongo, tau pehē, hangē ko e faʻahinga ko ē naʻa nau ngāue ki he tufa. Ko e konga pē ia ʻenau, ko ia, anga ʻenau ʻutu ʻenau lolo. Ka ko e ʻuhinga ē. foki ko e faʻahinga fakakaukau ko ha meʻa ʻe tolonga. Ko ia. Ē, he ʻoku tau sio, ʻa ia ko ʻeku tala langa he maka, mo e langa he ʻoneʻone. ʻA ia ko e ʻoneʻone eni ko e ʻuhinga ko e he tufa. Ko ia. He ʻoku ʻikai ke tolonga. Tolonga, ē. Ē, ka ko e anga ʻeku fakakaukau. He ko e ʻuhinga ʻeku fakakaukau ko e solo ki he ʻīsiu ko e langa he maka. He ʻoku aʻu ki he kakai naʻe ō mai ia mei muli. Tuli mai pē ki he ʻaho fili, Fili. ke ʻoua ʻe maumau ʻenau foʻi fili. Ē? Ko ia. Homau vāhenga, ka ko e fokotuʻu atu Solo. Ke ne fakamole ʻa e 2000. Ko ia. Ke feinga mai ke haʻu ki he fili, ko e ʻuhinga naʻe tufa ange ʻene meʻi moa. ʻIkai ke u tui au ʻe, ē? Ko ia. Ka ʻoku ʻi ai e laumālie foki, ko e ʻuhinga foki ko e kaveinga naʻe ʻave ko ē ki he kakai. Pe ʻoku nau loto ke puleʻi lelei e kahaʻu e fonua. ʻa e tukuhau. Ē? Pea mo e fonua. ʻA ia, ko e hā e makatuʻunga, ko hono ʻuhinga ke tau, ke ʻaho te tau mālōlō ai, ʻo tau ongoʻi ʻoku malu e fānau, ʻi ha faʻahinga faʻunga, ʻoku ʻi ai, ʻoku provide with clarity e mechanism, system, lao, ē? Pea puke kau faituʻutuʻuni, ke nau taliui, ke nau, ke tuʻutuʻuni ʻoku nau fai, ē? Ko ia. Moʻoni ʻaupito ē Piveni. Ko e foʻi taimi ko eni kuo ʻosi foki e taʻu ʻe ua, ʻa e taimi naʻe kamata mai ai e polokalama Fatu Fonua Foʻou. Talanoa foki ki he ngaahi meʻa palopalema ʻoku hoko he sisitemi, ē? Ngaahi meʻa kehekehe. Hā pē faʻahinga ʻīsiu naʻe hoko he ko ē he society Tonga. Naʻa ta hanga ʻo fakahoa mai pē ia ki he sisitemi he naʻa ta mei nofo ai, ē? ʻA ia ko ʻeku vakai atu ko ē he taimi ni ki he tuʻunga ko ē ʻoku aʻu ki ai ʻa e fonua. Mahino, he ko e aʻu ko eni ki he foʻi fili ko eni. Naʻa ku fakakaukau ʻo pehē, pe ko e hā e lahi ʻa e mahino, ʻa e ʻalu atu ko ē ʻa e fakamaama, ʻo mahino ki he tokolahi ko ē ʻo e vāhenga, pe ʻoku nau tali e fakamaama, pe ʻoku ʻikai ke nau tali. Ko e meʻa foki ia ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu ki ai, ē. Ka ko e ʻosi ange ko eni e fai fili ko eni, mahino kiate kitautolu, ko e tokolahi taha ʻo kinautolu ʻoku nau poupou mo nau hanga ʻo tali ʻa e fakamaama ko ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ē Piveni, teuteu atu ko eni ke hū ki Fale Alea, ko e hā e hoʻo fakakaukau ki ai, ʻoku fai e hū ki Fale Alea ʻafē ia, ko e hā e ngāue ʻuluaki ʻoku ke fakakaukau te ke hū mo ia ki Fale Alea. ʻOku ke ongoʻi teteki ke hū atu ki Fale Alea, ʻoku te, ʻoku ngā matu e fou ki ai, ki he fuʻu kau nōpele, ʻa ia mo e kau fakafofonga ia, ʻoku mātuʻa tuʻa talu ʻenau fakafofonga nautolu he ngaahi taʻu lahi kimuʻa. ʻOku ke kiʻi ʻi ai ha kiʻi taimi ʻoku ke kiʻi ongoʻi teteki pe ʻoku ke fiu taʻotaʻofi ki fai mo aʻu ki ai? Ko hono sai foki ʻa Solo ʻi ai ʻeta kiʻi kasa. ʻIo, ko ia. Ko ʻetau teteki mo ʻetau ilifia, ko e ngaahi ko ʻetau hū atu ki ha feituʻu ʻoku fakapoʻuli, ē? Ka ko ʻete sai ko ē ʻete kiʻi kasa. Ko ia. Ko ʻete ilifia ki te, ilifia ki te, ē? He ko e ʻuhinga foki ʻete pehē fakapoʻuli foʻou, ē? Tokolahi e kau mātuʻa ai, fuoloa ʻenau ʻi ai. Ko ia. Ka ko e, ʻosi ongoʻi atu pē au ia, ē, mei tuʻa pē ʻa e faingataʻa ʻo e ngāue ko eni Solo. Ko ia. Ka ʻoku hangē ko ʻeku lau, ko e meʻa naʻa ku pole au ki ai. ʻOsi hanga he kakai ʻo ʻomai ʻenau falala kau. Ko ia. ʻOmai kakai ʻenau falala. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ko ē kau Solo he naʻe ʻikai ke u ʻalu ʻo fakahekeheke kakai. Ko ia. ʻUluaki ia, naʻe ʻikai ke u fakahekeheke, naʻe ʻikai ke u fakatau ʻenau vouti. Ko ia. He naʻa ku aʻu pē au ʻo talaange kapau ʻoku ʻikai ke mou loto, ke toe liliu e founga puleʻi e fonua. Ko ia. Mei he tuʻu ko eni. Pau te mou fili mo tau lau. Kau mahino mai eni. nau mai, nau fili au. Ke hoko ʻenau fakafofonga. Pea ʻoku mateuteu, ke u hoko ko ʻenau fakafofonga. Naʻa ku lave kimuʻa Solo. Mou foki moutolu ʻo fai homou ngāue. Tokangaʻi homou. Ka kuo pau, your voice must be heard in parliament. Pea ʻoku mateuteu au ki ai. Ko naʻa u kiʻi lave ki ai Solo ʻo ʻio ʻilo pina. Naʻa u kiʻi lave he naʻa ku, naʻe taha ʻa e meʻa naʻa u tokanga au ki ai. Ke u kumi ʻi he founga fakafalealea, hono fetongi e sea komiti kakato. Pea ko e foʻi ko ku, ʻa e ko e weekend pē ia ko naʻe tala pē fili ʻa ʻo Topelu ʻa Falaite ko ʻaleva mai ki Red Book. Ko e Fale Alea, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Fale Alea, ē? Ko ia. Ke u sio ange pe kuo ʻi ai ha mechanism in place. Ke tuku hifo. Ka ko e foʻi laulau mai ko e au haʻo lau e kiʻi foʻi fuakava. Pea ko e ʻuluaki lau pē foʻi fuakava ʻoku, ko e ongoʻi hala, ē? Ko ia. ʻOku ongoʻi ʻoku tuʻu hala e foʻi fuakava. Pea ko e ke faʻa ʻapasia ai ki he ʻOtua ʻoku fai ki ai e fuakava, ē? Ka kiate au ko e pau ke fakatonutonu ia. He ko e ʻīsiu eni ia ʻete kovinānite mo e ʻOtua. Pau ke fakatonutonu ia, kae toki fakafuakavaʻi e motuʻa ni. He ʻikai te u tali e foʻi fuakava ko ia, he fofonga e foʻi fuakava ko ia. Pea ko e meʻa kehe, pe ko e hā ʻenau tuʻutuʻuni, meʻa kehe, pe ko e hā hono ikuʻanga. Ka kiate au, ʻoku ou mahuʻinga ia, ke kei ʻapasia ʻa e tau fakahoko fatongia ki he ʻOtua, ke muʻomuʻa ia. ʻAi ko e talanoa eni Piveni ʻi he fuakava ko eni ko e ʻa moutolu Fale Alea. Hangē ko e fuakava ʻa e kau minisitā. ʻA pau foki e fuakava ʻa e fakafofonga Fale Alea kotoa pē, ē? ʻAi ko e talanoa eni he fuakava ko e hā. Te ke foki ʻa ha taha ia ʻa e Piveni te ne hanga ʻo ʻeke ʻi hangē ko eni. He ko e anga ko ʻeku maʻu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne lāunga, te ne talamai ʻoku hala. ʻA e foʻi fuakava, ko e hā e meʻa ʻoku, all of a sudden ʻoku ke lava ki Fale Alea ʻoku ke talamai ʻoku hala e foʻi fuakava. Ko e meʻa pango ia, ko e ne lave ia ko e kiate au. He ko e ʻuluaki lau pē foʻi fuakava. ʻO ʻai foki e Himi ʻa Molitoni. ʻO ʻasi e kole ko eni. Ke ʻomi muʻa maʻaku. Ko ia. Ha konisēnisi ʻoku hangē ha tamaʻimata. Ke ne lava ʻo tala. Ko ia. Ē? Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku hala. ʻAi hanga ʻi fakakaukau. Mo e ke fakatupu ha loto ʻo ʻiloʻilo, ʻatamai vavalo, ke te ʻā ʻo leʻo, faʻahinga fakakaukau pehē naʻe lave ko e, he pehē ni, ʻai foʻi fuakava, Solo pehē ni. Ko e kamata pē te foʻi fuakava, te fuakava ki he ʻOtua. Ko ia. ʻOku ou fuakava he ʻao e ʻOtua mafimafi. Ko e foʻi secret ia ko e. Fuakava. Ko e foʻi mahuʻinga, foʻi ʻapasia ia ʻoku mahuʻinga. Ko ia. Sai. Pea ko e foʻi fuakava ko e ʻOtua pea te pehē atu ia. Te u fai ʻa e ongo foʻi meʻa ʻe ua ko eni. Ko e fuakava atu eni ʻe ʻOtua ko e foʻi meʻa eni ʻe ua te u fai. Te u fai. Ko ia. Ko e ʻuluaki, te u talangofua ki he Tupou Ono, ko e tuʻi totonu ʻo Tonga. ʻUluaki ia. Pea ua, te u tauhi e konisitūtone haohaoa mo māʻoniʻoni. ʻA ia ko e foʻi fuakava ia. Ko e meʻa ko ē naʻu, ko e foʻi haʻu pē ko ē, ʻa e foʻi, ongo foʻi meʻa ʻe ua ko ē. ʻOsi lave ko ʻeku ʻatamai ʻoku ou loi. Te u loi, kapau ʻe fepaki. Ko ia. Ē? Te u moʻoni, kapau heʻikai te na fepaki. Ka ko e meʻa eni ko e, kapau ʻe fepaki te foʻi talangofua, mo hono tauhi e konisitūtone ke māʻoniʻoni. Ko ia. Ko e taimi ia ʻoku ke lohiakiʻi ai e ʻOtua. Ē? Sai, ko hai te ne tauteaʻi koe? Ko hai ʻoku ke lohiakiʻi? Te u lohiakiʻi foki e ʻOtua. Ko ia. Ko e feituʻu ia ʻoku totonu ke ʻave ki ai ʻetau ilifia. Ko ia. Kapau naʻa ko e pehē mai ke u fuakava ki Fale Alea, sai pē ia kiate au. Pe te u fuakava kia Tupou Ono, sai pē mo ia kiate au. ʻOku ou hohaʻa au ko e ʻai ke u fuakava ki he ʻOtua. Ko ia. Solo, meʻa kehe ʻete tōnounou kita he te fuakava. Meʻa kehe ʻete ʻuluaki loi pē he te fuakava. ʻOku ʻuhinga, te te kamata he meʻa ʻoku te ʻuluaki loi. Te kamata he te ʻuluaki loi ʻaki pē kita he ʻOtua. He kuo ʻosi hoko foki Solo. Ko ia. ʻOsi hoko, ʻa e talangofua ki heʻene ʻAfio, ka nau maumauʻi e konisitūtone. ʻOsi hoko ia. Ka ko e fokotuʻu, ko hai te ne tauteaʻi moutolu? ʻIkai ke tauteaʻi moutolu ʻe heʻene ʻAfio, ʻikai tauteaʻi moutolu ʻe he konisitūtone. He naʻe ʻikai ke fuakava koe ki he konisitūtone, pe te ke fuakava ki heʻene ʻAfio. Ko e fuakava koe ki he ʻOtua. ʻA ia ko e foʻi liliu ko eni Piveni. ʻA ia ʻikai ke lava, ʻikai ke malava ia he anga hoʻo fakakaukau, ke te fuakava ki he ʻOtua ka talangofua ki he foʻi ua. ʻA ia pau ke talangofua pē ki he foʻi taha. ʻIkai. Ko e ʻuhinga ʻaʻaku ia ʻoku sai pē ia. Ka he ʻikai ke malava, impossible ke ke talangofua ki he foʻi ua he taimi naʻe fehangahangai ai. Taimi naʻe fehangahangai ai. ʻA ia ko e hā leva ki he foʻi fakalelei te ke fai ki ai. Ke ʻuhinga ke ʻoua te na toe, ke ʻuhinga ke ʻoua te na toe fehangahangai, ē? Ka na haʻu pē ko e foʻi meʻa. Sio, ko e ngaahi meʻa foki ʻa Solo ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga ko e sisitemi, ē? He ko eni. Ko eni. ʻOku ke ʻilo ko hoʻo fuakava pē ko hoʻo tauhi ʻo māʻoniʻoni ʻa e konisitūtone. Ko hoʻo fakaʻapaʻapa ia mo hoʻo talangofua ki heʻene ʻAfio. ʻOsi loto ia. ʻA ia ʻoku moʻoni e foʻi OK ko e ʻofisakolo ko e Vavaʻu. Ē? Fai mau ki reunion ki ʻAositelēlia. Pea ko e tā mai hoa e ʻofisakolo pea te, ʻosi pē ko ē ʻena talanoa pea te, OK, pea tāpuni telefoni. Pea leva e lahi ko ia mautolu ʻi ʻAositelēlia. Sio, ʻilo ʻAositelēlia ni. Ko e ʻosi e telefoni mo hoto hoa pea te pehē atu, "I love you, I miss you." ʻA e toki tāpuni e telefoni. Tange ʻofisakolo ia. Sio ki he kei tōnounou ko ē ʻa ʻAositelēlia ki he lolo. Ko e ʻilo e foʻi OK, ʻosi loto ai pē, "I love you." OK, faʻo kotoa pē loto, ē? Pea ʻikai ke ke toe lava ke ke loi pē. Ka ʻoku hangē foki ko ʻeta fakatalanoa. Tala mai ke ke talangofua. ʻA ia ko e, te u talangofua. ʻA ia ko e, sio kau tala atu e kehekehe. Ko e talangofua ko e pehē mai pē hema, hema. Mataʻu, mataʻu. ʻIkai ke te toe tala mai ko e haʻo fakakaukau. Fakakaukau. Sai. Ko e ʻilo e fakaʻapaʻapa, ʻoku pehē ni ia. Hema, ʻio, hema. Mataʻu, ʻe pehē atu, ko e lilifa ē te ta ʻalu ai. Ē? Sio te ke toe lava ʻo ʻomai hoʻo fakakaukau. Ko ia. Fakaʻapaʻapa ia. Ko ia. Sio ko e ʻuhinga he fakakaukau. Tala mai ke talangofua, pea toe tala mai ke tauhi e konisitūtone. Taimi ko ē te ne tala mai ai ke fakatau e pasipoti kae taʻofi e konisitūtone. Hā e meʻa ʻe fai? Taʻofi e konisitūtone, kapau ʻoku taʻofi e konisitūtone, te ke talangataʻa leva. ʻIo. Kapau te ke pehē atu, kapau ʻe pehē mai leva, fakatau e pasipoti, ke maʻu silini. Pea te pehē atu, taʻofi e konisitūtone. Fakaʻapaʻapa ia. Ē? ʻA ia ko e ʻuhinga leva ʻoku hala e foʻi lea ko e talangofua. Talangofua. Talangofua ʻe moʻoni leva e fakakaukau ia ko e fakaleveleva. Ē? Talangofua ko e ʻikai te ha loto ko ē. Pea ko e ʻikai te ha fakakaukau. Haʻu pē ko e fuʻu tamapua. Ko e fuʻu lōpoti. Ka ko e fakaʻapaʻapa. Kapau ʻe pehē mai, ko e fie kai ʻaisikilimi, kau te sio atu taletale. Te pehē atu leva, ʻAfio, ʻe kovi e ʻaisikilimi ka. Te puke. Te ke pehē ko e fē meʻa, ko e fē ʻa e meʻa ko tala ʻete tokaʻi pe te fakaʻapaʻapa ʻene ʻAfio. ʻOsi mahino pē foki ē, ko e fakaʻapaʻapa ko e meʻa ʻoku lelei, ē? Ngā ʻoku te lava te kiʻi tala atu ko e. Meʻa ko ē, kau kovi ē ka ko e, ē? Pea kapau ʻe toki tala mai pē ke ʻange. Ka ko e, fakamālie he, he kapau te ne tala mai ke ʻange, te ke maumauʻi leva e konisitūtone. Ko hai ʻoku ke faihala ki ai? Ko e ʻOtua foki ē naʻa te fuakava ki ai. Ko fē leva tama ʻoku totonu ke ke ilifia ki ai? ʻOsi mahino pē foki ko e ʻOtua ʻoku te ilifia ki ai, ē? Ko eni ia. Fiemaʻu ke tau vete pē foʻi meʻa ko e fihi ko ia. He ʻoku ʻikai ke u fie fuakava loi. Naʻa ku sio foki he kau minisitā he fuakava loi he hopo ko ē ʻene bribery. Ka pau pē au pē ʻoku nau ʻuhingaʻi. Pe ʻoku kei ʻi ai ha ʻapasia ai ki he ʻOtua. Neongo ko e keikei au ia, ka ko e tama māʻoniʻoni au ia. Ka ʻoku ou manavahē pē mo au ki he ʻOtua. ʻOku ai pē tōnounou, some of them are very fundamental, ka ʻoku ʻikai ke toʻo ai ʻeku ʻapasia ki he ʻOtua. ʻA ia ko e, ʻoku moʻoni e fakahua ko ē naʻe fai ē. Meʻa, ʻe, ko ria ko e, ʻa ia ko e fuofua angahala eni, kuo hū ki Fale Alea eni. Fuofua Samēlia. Ko e fuofua Samēlia. ʻO hū mo ʻene foʻi uaine ki Fale Alea. Hū mo ʻene foʻi uaine ki Fale Alea. Solo ko e kātoa, taimi ko ē naʻe ʻomai kau kanititeiti ʻo kemipeini. Tala pē ko au ko e māʻoniʻoni, ko au ko e māʻoniʻoni, ko au ko e māʻoniʻoni. Naʻe ʻikai ke pehē ʻeku fakakaukau. Ko au naʻa ku ʻalu pē ʻo tala foʻi fekau. Ko ia. Ko e foʻi kaveinga eni te u ʻalu ʻo ngāue, kaveinga eni te u mate ki ai, kaveinga eni te u ʻohake kimoutolu ke mo. Naʻe ʻikai ke u ʻalu ʻo tala ko. Ko ʻene tuʻu ko ia e fuakava ʻi Fale Alea, Piveni. ʻA ia, ko ʻene tuʻu leva he taimi ni, kapau ʻe, kuo pau ke toe ʻave ia, kapau ʻe fai hano liliu ki hoʻo fiemaʻu. ʻE, te satu ke ta faʻa malava pē, ʻi muli ʻoku malava. ʻA ia, ko e taimi ko ē ʻomai, ko e ʻio. Kakai ko ē māmā ʻe malava. Ko ia. He ʻi muli foki ʻoku ngaahi tala mai, te ke, kapau ʻe fuakava ʻe ke tala mai. Te ke fuakava ki he Tohi Tapu, pe te ke fuakava ki he Kuini Elizabeth. Pe ko e hā pē ha faʻahinga meʻa. Ko ia. ʻA ia ko te tala atu pē kita ʻete fiemaʻu. ʻIo, kapau ʻe, pē, kapau ʻe toʻo pē fuakava ʻaʻaku ki he ʻOtua. ʻOmai pē ha tamapua ke u fuakava. Ko e ʻuhinga he ko e, he mahino kiate au ʻoku ʻikai ha consequences. Ko ia, ko ia. Manatuʻi ko ʻeku talanoa au he kaveinga, ke tau he kovinānite ko ia ke toputapu. Kapau ʻoku tau ʻamanaki ki ha melie fakalangi, ki ha tāpuaki fakalangi, ki heʻetau hako mo ʻetau fānau. Naʻa ku faʻa fakakaukau au, Piveni, he taimi ko ē ʻoku faʻa fai e polokalama. Faʻa fakakaukau au pe naʻa ke tokanga koe ki he Lautohi Faka-Sāpate pe ʻikai he taimi ko ē, he? Taku sio ake, ta naʻa ke fuʻu tangutu tokanga ʻaupito ki he ngaahi polokalama ko ē he Lautohi Faka-Sāpate. Naʻa ku tokanga ko e naʻe tau heʻeku fineʻeiki. ʻE Sāpate, pea ko ia pē naʻe fai Lautohi Faka-Sāpate, he? Pea ko e ʻuhinga, ka naʻe ʻikai ke u ʻamanaki au ia, ʻe fuʻu ʻaonga ʻaupito he taimi ni, he? He ʻoku ou kiʻi fāfā holo, ko e fāfā holo pē Lautohi Faka-Sāpate. Lautohi Faka-Sāpate. Ka ko e meʻa ʻoku ou fakakaukau, ʻoku ou fakakaukau. He ko e ʻuhinga foki, manatuʻi foki naʻe ʻikai ke ta ako lao pē, he? Ka ʻoku kiʻi laulau hau pea mahino ʻoku lava ai pē. ʻOku ʻilo foʻi tuʻu ko eni, te u kiʻi laulau e Tohi Tapu. Ke ta kiʻi mata. Te ta kiʻi ʻalu ki ai, he? ʻE ʻikai ke ngata, te ta toe hoko fakahinohino lao, te ta toe fakahinohino Tohi Tapu. He ko si au ia, ko e pea pea ko e kakaha pē ki kasa ia. Tuluʻi pē māmā pē, faingofua pē, he? ʻA ia, kapau leva ʻe ʻalu atu ko eni, Piveni, ʻo ʻoatu hoʻo fiemaʻu, ka ʻoku ke ʻosi kole ki he Fale Alea pe ʻoku teʻeki ai? ʻOku ou fakataha mo e Fale Alea he Mōnite, pea te u raise pē au ai. ʻA ia, foʻi concern ki ai, he? ʻA ia, ʻoku ke tui pē ko ia te nau lava pē ʻo tolo tali kapau. Kapau ko e ke nau tui ʻOtua mahalo. Ka ʻoku ou tui ko e fonua lotu eni, fonua tui ʻOtua eni. Pea ko e satu kita he, ʻi he liliu, kapau naʻa ko e pehē, ʻoku ou fuakava te u talangataʻa kia Tupou Ono, hūfanga fakatapu. ʻOku ou tui mahalo ʻikai ke nau lava fai, he? Te u tala atu e solo, ko e ʻuhinga foki, ko e vaivai fakakaukau, fakasisitemi. Ko e kupu tolu noa ko e konisitūtone, pule fakatuʻi, fakakonisitūtone. Konisitūtone. Ka ko e foʻi fuakava ʻoku na hanga ʻo fakafaikehekehe e tuʻi mei he konisitūtone. Oh, okay. So, the two has to be of the same coin, ē? Ko e te fuakava ki he foʻi taha, ka ʻoku ʻi ai e ongo foʻi tapa ʻe ua ko e tuʻi. ʻA ia ko e pehē ni eni, kapau te ke fuakava ki he konisitūtone, ʻi loto he konisitūtone, ʻoku pehē mai ai, ko e tuʻi totonu, ʻoku haʻu ia he hokohoko hako ʻo Tupou Ono. Ko ia. Ē? ʻOku sio mai pē ai ʻū meʻa ke te fakaʻapaʻapa ia ʻū mafai ʻoku nofo ʻi he tuʻi. Ko e te hanga pē ʻo observe e konisitūtone, ʻoku ke observe e tuʻi, ʻoku ke recognize. He ko e ʻuhinga naʻa ku faʻa talanoa ia ko ē. Ko e ʻuhinga ʻetau tuʻi, ko e ngāue ʻa e konisitūtone. He ko e ʻaho ko ē, ʻikai ke ʻi ai e konisitūtone, naʻe ʻikai ke tuʻu fakaholo e tuʻi ia. Ko ia. Naʻe loto mamahi pē ʻa Tupou Niua he ʻulungaanga ko ē ʻa Tukuʻaho, tāmateʻi. Ē? Loto mamahi ʻa ʻUlukālala Tuapasi, ʻa ʻUlukālala Fisi. Fīnau Fisi, tāmateʻi. Ko ia. ʻO pehē, naʻe pehē ange ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku hanga ai ke ʻuhinga lelei kia tautolu. Ko e konisitūtone, ʻoku ʻomai ai hotau ʻuhinga, hotau makatuʻunga. Pea tau fuakava ki heʻene ʻafio, ki he. Sio ko e foʻi lea ko ē, ko e ʻuhinga e ʻafio ko e ʻuhinga ko e ʻOtua. ʻOtua. Tau toe ʻi ai pē mo e ʻuhinga e ʻafio ko e ʻuhinga ko e tuʻi ʻe Tonga. Ko ia. Sio ko e foʻi tilema ko ia. ʻA ia ʻoku mahuʻinga, sio ko e foʻi ʻa ia ko ena ʻoku te manatuʻi ia. Ko e ʻisiū eni ʻoku ou ongoʻi ʻoku palopalema. Ko ia. Ko ʻetau ui ʻetau kau nōpele ko e kau lōti. Lōti. Ē? He ko e lōti kia au ʻoku kau ia he ngaahi lea tapuhā. Ē? It's a reserve word ki he taʻehāmai. Ē? Ko ia. ʻA ia ʻoku tau ngāue ki, lau mai e Lord's Prayer. Ko he pousi ʻaki he taha ʻa e lau ʻa e, ko e ʻaposetolo pe ko e hā, ʻa e Nelson. He LDS ʻa, Siasi LDS ʻa. Ne pehē, "There is no shortcut to success." Ē? Ko e kī ki hoʻo making a difference, mo e wishing to making a difference, ʻoku nofo ia he education. Without education, you can only wish you can make a difference. With education, you can make a difference. Ē? ʻA ia ko e lau ʻa Einstein ni, ko e education cost money. Ē? But it will cost you more if you do not. Ē? ʻA ia ko e ʻuhinga pehē Mandela leva ia, ko ʻene lea ki he fānau ʻAfilika ko e University of Africa. Ko hoʻo meʻangāue, your tools to politics is education. Ē? Sai, ko u faʻa talanoa foki Solo ki he, kapau ko hoʻo aʻusia ko e helepelu. Heʻikai pē toe ʻaonga ka talanoa atu au ki he palau pea mo e mīsini kosi. ʻIkai pē toe ʻaonga ka ko e. He ko e ngataʻanga pē ʻa hoʻo aʻusia. Ē? Naʻa ku fokotuʻu ʻa e fakakaukau ʻo e tekinolosia fakasatelaite ke hoko ko e vakavaka ʻo e keipolo. Hangē ha vaka ʻoku lī hono maea lalo. Ē? Ka ʻi ai ha ʻaho fakatamaki, piki ai kau lavengatāmaki ka mafuli e vaka, ē? ʻA ia ko e foʻi fakakaukau ia. Sio ke nau taʻe maʻusia, hanga nau tō lī foʻi fakakaukau ki tuʻa. Mafuli ko eni e vaka he pā ko e tsunami. ʻIkai ke ʻi ai ha maea lalo ia. Mohe foʻohake nautolu, pea nonoʻo mo e maea lalo. Pea ʻikai ke nau tokanga nautolu, kae kafā holo e kakai. Ko e communication mei Haʻapai pea mo. Sai, kau tāte meʻa ko eni. Kuo ʻoho kuikui ʻa e TCC he ʻaho ni. Ke nau hanga engage mai ʻa e Kasifiki. Liunga fā e totongi ko ia, he totongi kapau naʻe fai meʻa ko ena fotu. Sio ke maʻusia. Ē? Ka ko e liunga fā ko e totongi hai, e totongi he kakai totongi tukuhau. Ko e ʻuhinga ia e fakatalanoa, kapau tau fakaʻamu ko e tau ō ki loto ki he leʻo e kakai. Tau ō ʻomai ha fokotuʻutuʻu. Ke ʻoua siva ʻenau ʻamanaki. Ē? Ka ka tau ke ō atu pē tautolu punou ke fainga fakakaukau, ko e ʻuhi ko e houʻeiki. Ē? Pe ko e lōti. Solo ko e tau kapau ko e makatuʻunga ia. Ko e toe kehekehe ia mo e tau tali e tautolu ia. Naʻe ʻi ai ʻa e fuʻu moko. Naʻa ne misi e fuʻu pulu kaukau ʻo Maʻafutukuʻiʻaulahi. ʻO fāʻele ki he ongo māhanga. Ē? ʻA ia ko e ongo māhanga, ko Maʻafulele mo Maʻafutoka. ʻAlu leva e taha ki Vavaʻu ʻo nofo Leimātuʻa, haʻu ai ko ē. Pea ʻalu e taha nofo Falaleo, haʻu ʻa Liongi. Sio, ko e tau tali pē tautolu fainga mātuʻa ko ʻeku hiki poini ʻaku, ʻikai ha meʻa ia. Ko ʻeku poini ʻaku. Lolotonga, mei he 1875, ki he 2022. Fakamole fonua ni paʻanga tukuhau ʻo akoʻi hotau kakai. Pea fakafonu mai Fale Alea he kau PhD. Ē? Pea nau ō mai nautolu fakaongoongo, ke fakaʻuli tekisi ʻo pehē atu, tangutu koe ki lalo. Ē? Tuʻu mai koe ki ʻolunga. Ē? ʻO fakatokanga atu kia koe. Ē? Pea ko e taimi ʻoku nau talanoa mai nautolu ia he tekinolosia mo hono fakalakalaka. Tau tuku ia. Mou talanoa mai helepelu. Mou talanoa mai helepelu. Helepelu ko mahino ʻi ko ia pē te tau ngāueʻaki. Te mou pehē leva ai ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he kakai totongi tukuhau. Ē? Ko e ʻuhinga foki ke ʻalu ke ʻave e leʻo e kakai totongi tukuhau. Ē? Pea kamata pē mei he fanga kiʻi meʻa ko eni ko e sio. He kapau heʻikai ke tau ʻapasia ki he ʻOtua. ʻO hangē ko e foʻi fuakava. Ko toku lanoa. Ko e meʻa pē hoko ko e kai mai e kakai he taunga pī he hū holo Tuʻi Finiumotu ke totongi ke tukuhau. Tukuhau, ē? Kai mone a pito. Ko e tuʻunga ko e kai ke pehē pe malava ke fakahoko foʻi fakakaukau pe kai. Ē, Solo ko e ʻisiū ʻaku. Kapau ko ha fonua lotu, fonua māmani. ʻIkai ke u tui au taʻe malava ha meʻa. Ko ia. Heʻikai ke tau kei ʻalu ai pē ʻo punou ki Pulotu mo fakaongoongo ki he fuʻu kumete. Ko ia. ʻIkai ke u tui au kei fai ia he konga sivilaise. Sivilaise. Mālō lahi ʻaupito. Ke tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ko e, naʻe kiʻi talanoa mai foki ʻo fekauʻaki mo e keipolo. Mo e meʻa ko eni ko e Kasifiki, ē? Ko e tuʻu ko ē ʻa Vavaʻu, mahalo ke ʻilo lahi ange ki he tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. ʻOku teʻeki ai pē ke ʻi ai ha foʻi uaea ia ʻe ʻalu ki ai. Pea heʻikai ke toe ʻi ai, pea ko e teu tātā meʻa ko eni. Toe fakamole lahi ange ia, ka nau toe fakakaukau e keipolo. ʻOku ke ʻilo kapau naʻe tuʻu e Kasifiki, e Kasifiki. Fakatatau ki he palani naʻa mau fokotuʻutuʻu. ʻIkai toe fiemaʻu ha keipolo ia ki Vavaʻu, ʻikai toe fiemaʻu ha keipolo ia ki Haʻapai, ʻikai toe fiemaʻu ha keipolo ia ki ʻEua. Nau ngāueʻaki pē nautolu foʻi. Upload kātoa, he ʻoku ʻi ai e meʻa ko e scale of utilizations, ē? Ko e majority ʻo e traffic mei Tonga ni, generate and earn ʻi Tonga ni. Peseti ʻe 90. Ko e ʻalu ko ē fanga kiʻi motu peseti pē 10. ʻOsi lava lelei pē he dynamic mo e ability capacity ʻo e Kasifiki. ʻA ia ko ē naʻe ʻi ai e kiʻi fokotuʻutuʻu ki he kiʻi 5.7 miliona. Sio ki he ʻaho ni, tali ia he TCC ke fai. Kae liunga fā hono totongi. Kae fua ia he kakai. Ko e interest ʻa hai naʻe ʻuhinga ai ʻenau fai e ʻū meʻa kātoa ko eni. Kapau naʻa nau interest e kakai naʻa nau ʻai fokotuʻutuʻu ko ē naʻa nau ʻai au. ʻIa pea ko e konga foʻi ʻe taha pē Veni. Tā ko ē ʻe tali ʻa e foʻi kautaha tatau pē, ka ʻi he fuʻu mahuʻinga mamafa ko ena. Mamafa ko e hele pelu, ko e aʻusia ko e hele pelu pē. Ka hana ka ke tali ai ʻa e foʻi meʻa ko ena mou ʻatu ki muʻa. Ko e ʻuhinga he ʻikai ke aʻu ki ai e aʻusia, your experience, the dimension of your experience. Heʻikai te ke lava ko e appreciate ia, kapau ʻikai ke aʻu ki ai. Ia, he ko e tau sio atu foki, he ko e taha e ngaahi fakaanga foki naʻe fakahoko ʻi he niʻihi, naʻa nau fakaangaʻi foki ʻa e meʻa ko e Kasifiki ʻa e lea ko ia, he. Ka ko eni kuo aʻu ki he ʻaho ni, ko eni kuo tau sio pē, ʻOku sai, he ko ʻeku hū ni Fale Alea ke ʻuhinga ke u fehuʻi kia nautolu. ʻA e basis mo e makatuʻunga naʻe ʻikai ke nau tali ai. He kuo ʻosi hoko ia. He ko eni kuo ʻosi hoko, he. Ko e lau ko e himi, ʻa ha vaka naʻe heka ai ha vale. Nonoʻo e maea lalo, pea mohe foʻohake. Fakafokifā tō e matangi. Ē? Mafuli e vaka, ko e ki te, ʻa eni ko eni ʻoku hoko, ko e toe lahi ange fakamole ki he kakai, toe faingataʻaʻia ange. He ko e meʻa ni ko e te telefoni ko ē mei Vavaʻu, faʻa toutou tā mautolu mei Vavaʻu. Naʻa ʻosi ʻa foʻi tā ʻe fā ma toki koneki. Ko ia. Ko e koneki ko ē ʻoku lahi ange palala, ka ʻoku mole paʻanga ai, mole kuletiti ai. Ka ʻoku ʻikai ke kualati e sēvesi. Ka ʻoku ʻikai ke nau kea nautolu. Ko ia. Ē? Ko e poini ia, ko ʻeku fiefia au, ko e foʻi mangafā ko eni. Ko e kole ʻa e kakai, ʻe Solo. ʻIo. Kole ʻa e kakai ke nau ʻoatu moutolu fakamoʻunga ʻo e. Ko ia. Mohe fiemālie. Kuo pau ke ongona moʻo lea ʻa moutolu Fale Alea. ʻOsi lahi haʻu, Vavaʻu 14, Vavaʻu 15, Vavaʻu 16, fetuʻutaki mai. Haʻapai 12, Haʻapai 13, aʻu ki ʻEua, mo e ngaahi vāhenga ko eni. ʻOku nau ʻosi sio, ko ʻenau ʻamanakiʻanga. Ē? Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke u loto au ke u tuʻa. Saiʻia pē au, pe ko e hā ʻenau meʻa fai kia au, ka ko e leʻo e kakai, pea ke fakamuʻomuʻa e ʻOtua, kia au ia ko e meʻa ia te ne solova ʻetau palopalema. Ko ia. ʻI he konga ia ʻoku mālie lahi ʻaupito, ʻe Piveni, ʻa e fakamatala ki he konga ko ia. Ko e niʻihi foki ʻoku nau pipiki nautolu Piveni he hisitōlia. Ko e hā e taimi ʻoku ke nofo fakakaukau ai, ko e foʻi taʻi vā ko eni, pe ko e foʻi mangafā ko eni. Kuo ʻosi ange pē ko eni, e kamata ko eni e Fale Alea ko eni te mou hū he ʻaho 21 pe ko e ʻaho fiha. ʻOku ke ʻi ai koe mo hoʻo taʻokete ʻi loto mo tokoua. He ʻoku ou sio ʻoku hāhāmolofia ke fai ʻa e faʻahinga fili ko ia, ke lava ha ongo tautehina, ha ongo meʻa fānau ʻe taha, Ki he Fale Alea, he? Tamai pē naʻe, ʻa e lekooti naʻe fai he taimi ko ē naʻe kei fili ai ʻe he tuʻi. Fili ko ē he tuʻi ʻo, pea fili ha toko fiha. Ka ko eni ko e talanoa eni he fili ʻe he kakai. Ko e fili ko ē he kakai, ko e tuʻu ko eni, ko e hā e kiʻi taimi ʻoku ke kiʻi nofo fakakaukau ki ai ʻi he tuʻu ko eni pe ʻoku ke ʻosi fakakaukau pē ki ai ka ʻoku ke. ʻOku ou fakakaukau pē ki ai, pea ʻoku ou fiefia loto pē ai. Ka kia au ʻoku ʻikai ko e meʻa. ʻOku ou fakaʻatā, ʻoku ou fāmili, nau appreciate nautolu fiefia. Ka naʻe ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻeku ngāue ʻaʻaku. Ko e purpose ʻeku ngāue ʻaʻaku ia, ko e kaveinga, ke ʻohake fofonga e kakai. Ke māʻolunga he siokita e kau taki, he? ʻA ia ko, ka ko hono moʻoni ʻana ia, ʻe Solo ʻoku lau pē ki ai tohi Saame, ʻoku ʻi he ʻOtua pē ke ne tufa ʻa ʻene kelesi mo ʻene kolōlia, he? Ko e ʻaho ʻe taha hono lotoʻā, laka ange ia he ʻaho ʻe afe he tuʻa. Ko ia foki ʻeku lave ko e fuofua angahala ʻi Nukuʻuki Fale Alea. Nau sio mālō nautolu ia ki he ngaahi ʻaho ʻe afe ko ē. Ko e tokanga mai e ʻOtua ʻi he ʻaho pē taha ko ē ʻoku ke hanga ai. Ka naʻa ke faʻa talanoa foki he, naʻa ke mention he ta polokalama ʻe taha kimuʻa he Fatufonua, naʻa ke mention ki ai ʻa e fefine ko ē naʻe ʻai ke fai ʻo ʻomai ke tolomakaʻi, he? Ko ia. Fefine angahala foki ia, he? He ko e mindset ia foki ia ko ē kau Fālesi mo e kau faifekau mo e kau mātuʻa, he? Naʻa nau loto maʻu pē ke moʻulaloa e kakai. Ko ia. Ke ʻai e kakai ke nau ongoʻi ʻoku nau angahala, ʻai ke nau ongoʻi ʻoku nau taʻetaau. ʻA ia ko ē ʻoku ou sio ko ē he tau society. He ko eni ia Solo. ʻIloʻi, kapau he ʻikai ke ke taʻovala, he ʻikai ke ke tangutu koe he pangai ʻoe. Ko ia, ko ia. Pea kapau ʻe ʻalu atu mo ha sāvolo ki he pangai ko ē, pau ke taʻovala e sāvolo. ʻAlu atu mo ha pālou, ʻe pau ke taʻovala mo e pālou. So ko e hanga ia e attitude hono tuʻu hifo e kakai, ke hangē ha stupid object. Ko ia. Ē? ʻIkai ko ha subject ia. It's an object. Ē? ʻA ia kia au ē naʻe ʻikai ke u saiʻia au ia ai. Kia au ʻikai ke u tui au ki ai. Ko ia. Ka ʻoku ou tui au ia, ko e manukiʻi ia ʻa e ʻOtua ʻoku tau fai ʻi he fakakaukau ko ia. Hangē ko eni Solo, kapau te ke ʻai haʻo kiʻi kuki. Pea ke haʻu ʻo fie tautau hoʻo fiefia ʻo kuki eni. Ifo ia Piveni. Pea ʻosi pē ʻoku ʻikai ko pea te ke usi he kiʻi kuki māʻulalo mo e naʻa ko ē. Ko koe pē te ke loto mamahi. Ko ia. Ko hono ʻuhinga he ko e meʻa ena ke create, you are the creator, ē? Fakafuofua leva ai ki he ʻOtua. Ē? Ke ne hanga ʻo create ʻa e faʻahinga tangata, pea ui ko ʻene fānau, pea haʻu leva ʻetau fatunga motuʻa ʻatautolu ʻo tala ko e meʻavale nautolu. Pea ʻoku nau taʻetaau. Kau ia he meʻa naʻe ʻikai ke u saiʻia ai. Ka kiate au ko e ʻuhinga ko ē ʻoku lau ko ē. Ko e fuofua angahala eni. Fuofua Samēlia eni ʻoku ʻi Fale Alea. He naʻa nau tukuakiʻi pē au ko au ko e Samēlia, ko au ko e angahala, ko au ko e popilikane, ko au ko e, ē. Kātoa e ʻū kovi kotoa pē ʻo e foʻi kolope. Ka naʻe ʻikai ke u hao atu ʻo pehē mai. Ko e lōia ko au, ko e naʻa ku ʻaukai ko au, ko au ko e vahe hongofulu, ko au. Ē? Ka ko e kātoa e kau fakafofonga ko ē, ko e ō mai, ko e ō mai au he ʻOtua, ko au ko e malanga hoko, ko au. Ko e faʻahinga fakakaukau ē ʻoku ou loto ke u hanga ʻo vete. Ke ʻoua ʻe pōpula ki ai he ko e meʻaʻofa ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua ia, ʻoku tufa ia ki ha taha kotoa pē te ne. Pe te ne ʻalu ki ai he houa pongipongi, pe ʻalu ki ai he houa hoʻatā, pe toki ʻalu pē ia mo e tō ʻa e laʻā, nau kei maʻu pē foʻi vahe tatau. Ē? Te tuʻu ko eni, mahalo totonu ke teuteu e kakai. ʻE ʻi ai e ngaahi konga lahi he fatufonua ko eni ʻoku hoko atu. Te tau afe tautolu ki he Tohi Tapu, ʻo hangē ko hono afe ko ē ki he lao, ko e meʻa, ē. Afe tautolu ʻo kiʻi luelue ai. ʻOku ʻi ai e lau ia ʻa Einstein ē, Solo. Ko e faʻahinga ko ē ʻoku nau pehē ʻikai ke mix ʻa e politikale pea mo e lotu. Does not understand either. Ē? ʻA ia ʻoku ʻikai ke nau mahinoʻi. ʻIkai ke mahinoʻi politikale, ʻikai ke mahinoʻi lotu. He ko e sio ko ē ʻa Einstein, they are two of the same coin. Ē. ʻOku ou faʻa talanoa foki au Solo ki he kiʻi kasa. Ko e ʻuhinga ē, ko e politikale, ko e kiʻi kasa e politikale. Ko e lotu, ko e folofola. Ē? Ko e kiʻi tūhulu, ē, ko e talanoa, naʻa ku faʻa talanoa ki he kiʻi kasa ka ʻoku ʻuhinga pē ʻeku fakakaukau. Ko e folofola. Ko e folofola, ʻoku ne huluhulu. Sio, toe mahino. Toe mahino ange. ʻAi, lava, ʻikai ke mau ʻilo, ʻe lava, maʻu, pē ʻi huʻakau, pē ʻi putau, ʻikai ke ʻilo, ʻikai ke lava, ʻo pē, naʻa mau fakakaukau, pē matolo, ʻikai ke lava, ka ko eni ʻoku lava pē ia, maʻu, ē. ʻA e huʻakau, ʻi he ko eni. Fakakaukau, pē tokolahi, ko e ʻalu atu he, ka ko eni, haʻu foki ki he foʻi meʻa ko eni, tā ko e lotu te ne lava huluʻi tautolu, ē? Ui fakatatau. Ui fakatatau. ʻE, tau palopalema, tau fakatamai pē. Pea tau liʻaki. So, ʻuluaki liʻaki pē he matapā he foʻi fuakava. Fuakava. Mona. Tā neʻineʻi ke fakapoʻuli ʻa loto Fale Alea. Toenga ko eni e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ta faʻa talanoa ki ai he fatufonua, ki he kakai, ko e ʻū konga foki ia mahino lelei ki he kakai. Hangē ko e anga fē pēnolo mo e ʻū meʻa ko ia. Hangē ko e kulupu ko ena pēnolo, he fata tokoni, ngaahi palopalema he ʻAsika, mo e ngaahi meʻa ko ia, ʻe toe lelei ange he taimi ni mo ke hū ki Fale Alea. Ko e ʻuhinga ʻe toe kiʻi lahi ange ʻa e ngaahi ivi ngāue te ke lava tekeʻi ʻaki e ʻū ngāue ko ia. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Ko e, ʻe fēfē hoʻo fakafuofua atu ki he ngaahi polokalama faka-Fale Alea, mo e lele polokalama fatufonua te ta kiʻi hokohoko atu pē pe ko e. ʻIo, ʻe ʻikai ke tuku e, ʻikai ke tuku e polokalama, ē. ʻE toe mahino ange ki he kakai, ē? Ko e, ko e taki kasa ʻoku fakamaka ia mei he taki polokalama, ē. ʻE ko e, ka ko e, ka lahi pē ʻū meʻa. Kiate au ʻe Solo hangē ko eni. Naʻe ʻosi fakalea ia he kiʻi polokalama pea ʻoku ou faʻa fakalea ʻaki. Ko hono kehekehe ko e puleʻanga ko ē kimuʻa, he kei fili he tuʻi e tokolahi ko Fale Alea. Naʻe pule, naʻe fakaʻeiʻeiki ʻa e puleʻanga, ē? Sai. Ko e foʻi mafuli mai ko eni he 2010. ʻI he ʻelito mo e fakaʻamu ke fakasevāniti. Ē? Sai. Ko e kei ʻasi mai mei Fale Alea ʻa e fakaʻeiʻeiki. ʻOku hala ia. Ē? So ko e fakaʻeiʻeiki ē. Toki kamata pē nautolu he 10, kae ʻalu e kakai ia ngāue he 8:30. Ē? Pea nau ngāue pē nautolu he 10, tuku he 12 ka ʻoku ʻi ai e kiʻi break, ʻa e foʻi houa pē ia ʻe ua. Sai ka ta talanoa ange. 10, tuku he 11, break e miniti 15, ʻosi pea lele mei ai ʻo tuku he 12. Ē, sai. Ka ko eni, ʻa e ko e foʻi houa ʻe taha miniti 45 ia. Ka ko eni, foʻi tuʻu kotoa pē, fakafofonga kotoa pē. Fakatapu atu eni ki he sea, fakatapu ki he palēmia, fakatapu ki he, ko ia, foʻi fakatapu kotoa ko ia, toe toʻo ai miniti ʻe 45, toe pē houa ʻe taha. Toe pē houa ʻe taha. He ko e foʻi tuʻu kotoa pē, ʻoku ʻikai ko e pehē ko e foʻi tuʻu pē, ʻoku ʻi ai e ʻuluaki lea pē, pea ʻai foʻi fakatapu. Ko ia. Sai, houa pē ʻe taha. Toe tatau pē houa ʻe fiha. Foʻi houa pē ʻe ua. ʻO ko e fakasevāniti ia pe ko e fakaʻeiʻeiki ia. Kae ngāue e kakai ia he 8:30, pea ʻomai mo ʻenau overtime. Pea ʻikai ke tali ʻenau overtime, kae tali ʻenau hiki vāhenga houa ua ʻanautolu. Pea toe pay pē ke he foʻi taʻu ʻe fā. Ko ia. Solo, ko e foʻi tuʻa, that is injustice. Takitaha ʻo pehē ʻene meʻalele ki he ngāue. Ē? Ke mahino ko e puleʻanga ʻeni e kakai. Ko ia. Ko e hā hono ʻuhinga, he naʻe ʻosi ʻomai he tuʻi ia hono mafai ke fili e executive ʻo ʻave ki he pepa pālote e kakai. Ko ia. ʻO hake leva nautolu ʻe toko 17, toko hiva pē kau nōpele. Ko ia. Ko e hā, ko e fale ia e kakai. ʻIkai ke kei moʻoni e lau ia ko e fale ʻena houʻeiki. ʻIo, kimuʻa ia. 2010, tali heʻene ʻAfio, fale ʻeni e kakai. Kakai. Ta ko hai hotau pule ngāue, ko e kakai. Kia au kapau naʻe ʻi ai e fuakava, ko e fuakava, te u fakaongoongo ʻeku fakahoko fatongia e fale ki he loto ʻeku kakai. Ē, ʻa e faʻahinga meʻa ke mahuʻinga, ko ia, ʻo hake e kakai. Ko e talu ʻetau hanga pē ki ʻolunga. Ko e meʻa loloto ka au, Solo. Pea ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku pau ke liliu. Ka ʻikai ke liliu e meʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke u ʻilo atu au pe ko e toe hā e meʻa te tau toe hoko atu ki ai. Ko ʻeku ʻalu ki he fakamaauʻanga ko ē ʻi muʻa. ʻEke atu pē ʻe au, fale mālōlō, kia kimautolu ko eni tangutu ko eni ʻo tali. Ko ia. Talamai ʻikai. Fale mālōlō pē fakamaau, lokaʻi pē, tali pē ki he fakamaau. Ko ʻeku ʻeke atu ki he polisi. ʻAi ko e fakamaau pē ʻoku ngofua ki he fale mālōlō he foʻi vahaʻa taimi ko eni, mautolu. Tāpuni kātoa pē ia. Ko e poini foki he teʻeki ai ke ʻohake mahuʻinga ko eni, ʻa ia ko eni naʻa ku lau ko eni ki he kakai, ē? Kuki. Ē? Teʻeki ʻohake mahuʻinga e kakai, he kapau naʻe ʻi ai ha mahuʻinga e kakai, naʻe ʻi ai pē mo e fale mālōlō ke. Pea ʻoku ou loto mamahi lahi au he meʻa ko ia. Taʻu eni ʻe 147. Teʻeki ai ke liliu e foʻi mindset ia ko ia. Ko ia. Ko ia ka ʻoku ou lau foki, Solo, ko ʻeku fiefia ko ē he maama mai foʻi fakakaukau ko ia. Tau hila hake ki heʻetau puleʻanga ko ē, ʻoku ʻomai he konisitūtone, ko ʻetau totonu ke tau ʻamanaki te nau maluʻi ʻete tukuhau mo ʻete koloa mo e. Tau hila hake ki ai, ko e kakai pē naʻa tau fili. Ko ia. Ē? ʻOsi hanga ʻe ʻAkilisi ʻo fai e foʻi reform, fakalangilangi ʻene ʻAfio. Ko ia. ʻEte fakalea ki ai. Ē? So ko e meʻa ko, kae kehe, ʻoku moʻoni ʻa e faʻahinga fakakaukau ʻiate au, ke hū ki he fale, ke ʻohake e fofonga e kakai. ʻO māʻolunga ange he mau sōkita. Ko ia. Ē, Piveni, ʻoku ou tui pē mahalo ko e fakaʻosi pē eni, ko e ngata taimi. Ko e ʻīsiu eni ʻoku lahi hono talanoaʻi he taimi ni ʻi Vavaʻu, ʻi Tonga ni, ʻa e vela ko eni naʻe fakahoko ʻi Vavaʻu ʻo mole ai e moʻui e tokotaha, e fefine ko eni naʻe mole ai ʻene moʻui. Tapu mo e pene ongo kuo ʻosi fakahoko e meʻa fakaʻeiki ʻa Tanu, pea hoko atu e ngaahi meʻa. Ko ʻeku fie ʻohake ʻaku e ʻīsiu ko eni, ko e fekauʻaki mo e lipooti ko ē ʻa e kau polisi, pea mo e tuʻunga ko ē ʻo e ʻū meʻa naʻe hoko. ʻI hoʻo vakai ki ai mei he tafaʻaki e sisitemi, ʻoku ne huluʻi mai ha faʻahinga meʻa ki he sisitemi, pe ʻoku tau kiʻi fakalaka ki muʻa. Ē, Solo, kau ia he meʻa fakamamahi, pea kuo ʻosi lahi e kakai ʻoku nau pressure mai ke fakalaka, ē? Petition for justice. He ko hono moʻoni foki, e fakakaukau, ʻo mei he perspective ko ē ʻaku. Ko ia. Injustice anywhere is an injustice everywhere, ē? Ko ia. Pea ʻoku outcry e kakai, ka ko e anga eni ʻeku fakakaukau ē, Solo. Pea ʻoku ou tangi. Mou foki moutolu ʻo mālōlō, fai, ko ia, hoʻomou ngāue. Tuku ange kia au ke u raise e ʻīsiu ko eni Fale Alea. He ʻoku lelei lahi ange ke longoaʻa Fale Alea, Solo. Ko ia. Ha longoaʻa e kakai loto hala puleʻanga. Pea ko e talu e kemipeini mai he fili ko eni, mo e toutou loto mamahi e kakai he ngaahi faituʻutuʻuni ʻa e puleʻanga, mo ʻenau loto ke laka, mo e advice pē against it. Ka ke mou, kapau mou loto mamahi ʻo ʻohake e pepa pāloti, ko ia, ʻave ai homou loto, ko homou petisini ia, ko homou laka ia. Ko ʻeku ʻuhinga foki ke nau take ownership. Ē? Kae ʻoua ʻe toki react pē. Ko ia. He ko ʻeku ʻuhinga foki ʻeku lau ʻaku, ʻa e fakafaikehekehe ʻi tāpou poto mo e tāpou vale. ʻA e toki uliʻeki pē ʻo tute māmā ʻo lele ki he kato. Ko ia. Kapau leva fakapotopoto ʻenau fakakaukau, ʻo ʻai he pepa pāloti kae toki. Pea ʻoku ʻikai ke u fuʻu poupou ki he laka. Ko ia. Ē? Ka koeʻuhi kuo nau ʻosi hanga ʻomai ke u ʻalu ki Fale Alea, tuku ange ke u ʻalu ʻo fakahoko ai. Fakahoko. He ko e ʻuhinga ia Tupou ʻUluaki, hono fokotuʻu e Fale Alea, ke ʻoua toe ngāueʻaki e pō vai mo e ngaahi meʻa ko ia. Ka tau ō mai ʻo ngāueʻaki. ʻOku ʻi ai e taha māʻolunga ʻoku maluʻi. Ko ia. He ko e ʻuhinga pē ʻa e hē holo ʻi lalo, ko e maluʻi ʻa ʻolunga. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ko hono, ko e meʻa pē ʻoku mahino ko e fuʻu foʻi. Ē, fuʻu foʻi ʻaoʻaofia he. Ē. Ka ʻoku ou ʻofeina au ia ē, ʻa e pekia. Ko ia. Ē, Solo, teʻeki ke talu ʻetau tupu, teʻeki tau ʻo meʻa fakalilifu lahi. Ko ia. ʻE fonua ni. Ka ʻoku hangē ko ʻeku lau Solo. Naʻa ko e foʻi fuakava. Ko ia. Hono pāʻusiʻi. ʻOku ʻikai ko e pāʻusiʻi e ʻOtua, ka ʻuhinga mai ʻoku ʻikai ke tau mahuʻingaʻia. Ia. Ke tauhi e foʻi kovinānite mo e ʻOtua ke toputapu. ʻAi noa ia ko e foʻi fuakava. Mālō lahi ʻaupito. Ko e tui mahalo ē Piveni mahino ʻaupito e tafaʻaki ko ia. He ko e tui, pea ʻoku mahinoʻi pē ʻe he kakai ia, ʻoku tau faʻa talanoa maʻu pē he sisitemi, pea mo e palopalema ko eni ʻoku tau fekuki mo ia. Ko e meʻa pē ʻoku tau fakamālō ai, ko e tokolahi taha ʻo e kāinga ʻo Tongatapu 7, naʻa nau tali ʻa e fakamaama ko ia pea nau fili koe, ke toe faingofua ange aʻu honau leʻo ki loto ki Fale Alea. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi, kapau te ha meʻa te ke fie fakaʻosi ʻaki, ko e ʻuhinga kimuʻa ke ta māvae polokalama ʻi he ʻaho ni, ta toki sio he uike kahaʻu. Ko ia, ko e ngali loloa pē Solo ka ko e, ʻa e fakatuku pē ke. ʻOku fakamālō ko e ki Tongatapu 7. Ko ia. Ē? Ē, ʻosi mahino mai honau loto. He naʻe ʻi ai e foʻi toko tolu naʻe lue mai he veʻehala. Ko ia. Ko e faifekau naʻe lue mai ai. Lue mai mo e Līvaite ko e houʻeiki. Ko ia. Pea mo e Samēlia. Samēlia. ʻA naʻe tonu ʻenau fili ʻenau. Fili Samēlia. Ka ko, ʻikai ke u, ko au foʻi Solo. Haʻu au ia he faingataʻaʻia ke u hanga fakamālō ia ʻi ha feilaulau. Ko ia. He naʻu toki mahino ia au ki mui, ʻai pehē ko e, kapau ke fiemaʻu ho pale ʻi māmani. Pea sai pē ia. Ko ia. Kapau ke fiemaʻu ho pale ʻi ke monūʻia fakalangi. Ko ia. Pea ne ʻuhinga pehē ni. Hono taʻofi kapau te ke ʻaukai ʻoua ʻe talaki. Ko ia. Naʻu ʻuluaki pehē au ko e ʻuhinga ʻoku kovi. Toki ʻilo au ko e ʻuhinga he te ke maʻu ho pale ʻi māmani. Māmani. ʻAi kapau leva ʻoku ke loto ke maʻu ho pale mei hēvani. Pea ʻoua ʻe talaki. ʻOua ʻe talaki. Ka naʻa tau lotu foki tautolu, tau ʻaukai foki tautolu ia talaki. Talaki ʻikai pē ke tau maʻu tautolu ha pale mei langi. Ka ko ʻeku, ka ʻoku ou pehē maʻu pē. Ko ia. ʻOku ou ngaohi ia pē hoku loto. Ka ʻoku ou feinga ke ʻoua ʻe ngāueʻaki hoku vāhenga ʻa ʻenau feilaulau, ko e ʻamanaki te u ʻoange ʻenau pale. Ko ia. Ka nau ʻamanaki ʻe toki ʻoange ia mei langi. Mei langi. He ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke haʻu koloa au ke hanga ʻoange. Mā, sike mālie, ē? ʻIkai ke tatau. Ko ia. ʻAi ko e hanga ʻo ʻoange ʻenau pale. Mo hono. Mo toki ʻoange mei langi, ē? He ko e palōmesi ko e mei langi. Te ne ʻoatu ʻo liunga teau. Ko ia. Neongo ʻe fakatangaʻi koe, ka ʻe iku ia ke moʻui taʻengata. ʻOua. He ke kata. Pe te ke utu heni, pe te ke utu hē, ka te ke utu pē. ʻAi ko ʻeku loto ke ʻalu pē he kakai. Tau ngāue mateaki pē. No lahi. He ko e kātoa e ʻū meʻa ni, ʻe fakamāʻopoʻopo kātoa pē. ʻOfa atu Solo. Mālō ʻaupito, Piveni, fakamālō atu e kāinga. Lava ke mou mamata mai ki heʻetau polokalama Fatufonua Foʻou ʻi he ʻaho ni. Hangē ko ena kuo u fakahā atu, ko u ʻi heni pea mo e fakafofonga ko ia naʻe fili ʻe Tongatapu 7 ke hoko ko honau fakafofonga ʻi Fale Alea, ʻa Paula Piveni Piukala, ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia, ʻa Fatufonua Foʻou he uike ni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Mou kātaki pē, ʻikai ke ʻi ai ha telefoni pe ha faʻahinga meʻa ʻe ofi mai ʻiate au ke u lava ʻo sio ko haʻamou fehuʻi. Te toki laulau pē kapau ʻe toki ʻi ai ha fehuʻi te ma toki feinga ke ma talanoa ki ai heʻetau polokalama ko ia ʻo e uike kahaʻu. Hangē ko ia naʻe kuo ʻosi fakahoko atu ʻe Piveni, ʻetau polokalama fakamaama ko ē Fatufonua Foʻou te tau kei hokohoko atu pē ʻi he uike kotoa pē, tuku kehe ka ʻi ai ha fuʻu fatongia ʻi Fale Alea ʻe ʻikai ke te maʻu ha faingamālie he uike ko ia, te ma toki feinga ke tāpuni ia. Ka ʻoku ma fakamālō lahi atu kiate kimoutolu siʻomou mamata mai ki heʻetau polokalama. ʻA mou meʻa, tau toki felōngoaki ʻi he uike kahaʻu heʻetau polokalama ʻoku foki ki Nuʻusila, fakahoko ai polokalama. Talamonū atu Piveni ʻi he teuteu ko eni ke hū e Fale Alea, mau tui pē hoko e toʻu Fale Alea ko eni ko e toʻu Fale Alea fakafiefia ia ki he kāinga. Mo e ʻamanaki ko ē ʻa e kakai mo e ngaahi vāhenga kehe, he tau sio ki ai ʻa e fiefia e kakai, ʻoku ʻi ai ʻenau ʻamanaki lelei ia ʻo hū ki Fale Alea, neongo ʻoku ʻi ai e tokolahi naʻe ʻikai ke nau loto ke ke hū, ka ko hono fakakātoa ʻoku lea pē kakai ki ai. ʻOfa atu Piveni, ʻofa atu kiate kimoutolu, pea ko e ngata ai ʻetau polokalama ko ia ki he ʻaho ni, mou meʻa. Okay. Lava. Ka ko e fuo